Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatome nante la fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatome nante la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be. Allô? Allô? Vingila fioti tata, vingila fioti tata, tata da kiza, vingila fioti. Vingila fioti tata. Kiambote, kiambote, kiambote kieno kwa yeno ntono tambu Kongo dia Kutela. Mono wa mwan'eno, mwana kieno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia wu, mu lumbu kia lumingu kwa kuma kubika. Muna mokena mu ndinga eto ya Kikongo. Vava ntia nsanda, vava vatuvwandilanga, i vava vatumokenenanga muna ndinga eto ya Kikongo. Unu kia lumingu, kikilu, twatoma vavula mpasi vo twamokenenanga muna ndinga eto. I dina vo, iluvene kiambote kieno kwa yeno ntono, luna kala e kintwadi yo yeto mwamu lokolo ekiaki. Luna kuluvovesanga vo, lubokasiananga, lukayananga e mambu tuvanganga mpasi vo twavuata muna e ndinga eto ya Kikongo. Kina mono mosi ko, i dina vo lutamona vo ntatu twina kansi unu, ngole twina tuyuvula e yuvu, ye nzenza eto tuna yandi, kansi mono kivita kunsunzula ko, yani mosi okwiza kutisunzula. I dina vo, luvene kiambote kieno, vene mvovo kwa mbuta Ndwandele da Silva, yani kusala yani unu, yani mpe kavana e mbote zani kwa nkangu uta kutulanda. Kiambote kiaku, e mbuta Ndwandele. Kiambote kiaku e nsang'ame Maria Masamba, ntondele diaka muna kumvana o mvovo ovava ntia nsanda, tudi diaka mpasi twamokena muna vatu muna diaka e ndinga eto ya Kikongo. Mavimpi mpe diaka kuna kwa mpangi ame una vava, Lubanzadio, yandi kadi wizidi ovava mpasi twamokena yandi, mavimpi maku. Mavimpi kuna kwa mbuta muntu Mpanzu, yo bundi ame una koko nima, kuna nkangu awonso beta kutulanda, okwaku zunga kiaki twina mpasi twamokena muna ndinga eto e Kongo. Mavimpi meno. Ingeta, tutondele kikilu. Mbo muna, mavimpi ni nsanga. Ingeta, tutondele muna toma kutisunzula. I dina vo ikuluvovesanga, tuna mwamu Facebook, tulutilanga mu lumbu kia unu, kia lumingu, mu kimvuka kia kumbwa malongi ma Kikongo. Muna Facebook, tuna mwa muna YouTube, lundoloka muna YouTube, tuna mwa muna nkumbu ya Kikongo Talk Show, lwenda lwadisonekesa mwamu Facebook, lwiza kutulanda omu kimvuka kieto mpasi vo twavuata muna e ndinga eto ya Kikongo, yenda okuntwala. Nlembo mosi ke usukulanga lose ko, kansi nlembo mintanu vo kumi, mito masukulanga lose, velele. I dina vo, lwiza twasadila e kintwadi twavwatu muna e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, ntete twaluta vo, twalusongese ntwadi a mbuzi mvovelo vava, ya vano mvovo kwa nzenza eto tuna yani kwa peto, tubakidi mu lumbu kia unu, mpasi keza mokena yeto mu ndinga ya Kikongo. I dina vo, yani mosi okudisunzula, ovove nkumbu ani, vata kavwende, ye vana vo ntwadiambu tumokena mu lumbu kia unu mpasi vo e nkangu awonsono watulanda. Kiambote kiaku papa. Kiambote, kiambote, mama Samba, kiambote bakulu bita kundanda. Mono tata Kiatezwa Banza dio Luyaluka. I mwesi Nkongo, mwesi Ngombe. I mfumu Akinkenzi. Yakutuka mbanza Kinsasa, e Gampe nsansukidi. Yakota bikalasi bia ntungulu a zinzo. Ingizi fokola mu kalasi kuma kinzambi. Dokta, mambu matali kinzambi. Mambu mana kele nwanina, kantu, pamoko ina ka mambu ma kinzambi ko, mambu ma ndinga etu, tondele. Lolo kanzila kaina ya mbote kibeni, kansi tatamana kwa, vova kwa papa. E yantika? Ingeta. Ingeta. Ingeta, vova kwa, taku kwa. Nkoto solo. Lusansu i nsamu wa kimfumu. Ntwadiambu tawela Bakongo ye nsonika mu ndinga au. Ye nsonika mu ndinga au. Lusansu i nsamu wa kimfumu. Bakongo bazeyi bo. Kadi bata ngangana vo, wakondwa mvila mu Kongo muwayi. Bantu bu babwidi mu kiwayi, kima kia ntete bakuswekulwanga i lusansu lwau. Mfumu Lumumba wata vo lusansu lwa besi Kongo si lwasonama kwa bana ba Kongo. Tuka ntama, bambuta banwanina kimpwanza bazaya vo lusansu lusonamanga kwa miyadi mu ndandu wa bau kibeni. I dina vo e lusansu lweto lwakedika, beto kibeni tufweti lo sonika. Lusansu tuzolele vovila i lwa masono ma beto bandombe ma Kikongo. Twalongwa mu bikalasi vo bandombe ka bazaya sonika ko. Basokwa vo mundele wa kutunatina minkanda ye wa kutulonga sonika. Nsamu wu ka waludi ko. Mindele basonika lusansu lweto, mu kivana nswa wa kutuyadila, mu kutupupika, mpasi vo luyalu lwau ka lutelamanwa kwa beto ko. Tuka ntama, bandombe bazaya sonika. Mu nsi ya Ngipiti, mwenina masono masiswa kwa bandombe bazinga tandu kia kinzankulu. Landila mpe, mu zinsi zankaka, modia ku Benin, mwabwanukwa mpe masono masiswa kwa bakulu beto. Masono mama ma ku Benin makala nswaswani ye ma besi Ngipiti. Nga beto Bakongo mpe masono twavwe? Nki tulenda ta lusansu lwa nsonokono a minkanda mu Kikongo ye kwa Bakongo e? I lusansu lulu tuvoila. Itwakabula moko kieto mu ndambu ya. Ndambu ya ntete, i ndambu ya ndele. Ndambu ya nzole, tandu kia ngiza mindele. Ukandwakau, nate nkuta ya Berlin ya mu mvu 1885. Ntandu ya luyalu lwa mindele. Nkuta kana ya Berlin nate kimpwanza. Ya, ntandu ya kiyala. Nkuta kimpwanza nate ye bubu. Tuyantikila ntete mu kinza nkulu. Mu kinza nkulu nga besi Kongo bavwa masono e? Bonso bu tutele, mu nkotosolo, twalongwa ku bikalasi vo, bakulu beto ka bavwa masono ko. Yavo, ka bazaya kwau sonika ko. Ntangu wa luvunu. Kadi vena ye mambu masonganga vo bambuta zeto bazaya sonika. Ye bavwa minkanda. Tulenda tanga ema mu mambu momo. Kosi. Nkanda wa ntete, mundele kasonika wa lusansu lweto, nkanda wa tata Filippo Pigafetta. Ubokolo, A Report of the Kingdom of Congo. Lusansu lwa Kongo dia Ntotila. Muna nkanda una ulenda tangwa vo, mu ndwaka au mu n'toto, mindele bakwikidisa bakulu beto vo biteke biau i bisinsu bia nkadi a mpemba. Bifweno yokwa. Babokidisa ulolo wa biteke bia Kongo. Bayoka bio. Yankaka batuba muna zinzadi. I mu tandu kina nkumbu ya nzadi ya Malewa yasobwa, yaseka Nzadi Inkisi. Kadi biteke bia bingi bialoswa mo. Kansi, kanganga muna nkanda una vo, ka biteke kaka bia yokwa ko, ka biteke kaka bia yokwa kwau, hetwa mpe minkanda mia kiwiti, evo magie. Ilenda tombele sendwa. Vo bakulu beto ka bazaya kwau sonika ko, minkanda mina mia kiwiti miayoko, ekwe miatuka? Nani bavwa mio? Kadi muna tono kwa oga, ka milendi kala minkanda mia mindele ko, kadi mivweselo mia kiwiti. Nsamu wuwu wa ngiokolo a minkanda, kumosi ye biteke, usonganga vo bankaka zeto bavwa masono, ye basonika minkanda. Diambu dia nzole disonganga vo Bakongo bazaya sonika i didi. Muna ngiza au mu Kongo, Bamputulukezo bakizayila papela. Kadi balongwa sadila papela kwa ba Maure. Ba Maure i bandombe bakala ku Afrika dia ntandu, bakotoswa mu kinzambi kia musulman, ye bayenda longa kinzambi ye ntemwa, civilisation, kwa besi Mputu. Besi Mputu za Lukezo ye za Bafulamengo. I dina vo mabuku manatwa kwa mindele ku Kongo makala ma papela. Bweyi bakulu beto babokila mabuku mama minkanda e? Didi dita songa vo bau bazaya sonika mu minkanda mia bibulu. I dina babokila mabuku ma mindele nkanda, modia mu kubatela vo beno mu zipapela lusonikinanga, nga beto mu minkanda mia bibulu. Bakulu bavwa minkanda. I minkanda mina miayokwa kwa mindele mia mpelo, kadi miaununwa vo minkanda mia kiwiti. Musonikinanga mu minkanda mia bibulu, mulombanga mbongo zazingi. Isia vo, ka bantu bakulu ko balenda vwa minkanda mia mpila ina. Tulenda banza vo mia vwa kaka kwa zimvwama ye kwa bimvuka bia nene bia ngandisila bantu, modia Kimpasi, Lemba ye Kinkimba. I dina mpe vo ntotila walenda bio bokisa mpasi vo bia yokwa, kadi minkanda mia fiuma kaka mia kala. Diambu dia ntanu disonganga vo Bakongo bazaya sonika ye bavwa masono i didi. Mu mbwabwana a bintemwa, civilisations, evo binkulu, culture, mukalanga nsompa a mambu mampa ye bima biampa binatwangwa kwa banzenza. Nsompa zozo zivewanga nkumbu za banzenza zakondwa sina muna ndinga nsi a mintambudi. I mu mpila ina mwatuka nkumbu modia ntomobile, kalu, kalasi, fwayeta, masinu, lapi, ye bobo bobo. Nkumbu ya sonika ka yena ya nsompa ko, kadi ivwidi sina muna ndinga bakulu beto Kikongo. Sonika itukidi muna mpanga sona. Sonika itukidi muna sona. Mu sona mugaikidi sonisa. Ye mu sonisa bakulu bagola sonika. Isongele vo bakulu bazaya vo mu sonika muntu fweti sonisa tinta mu nkanda. Bu kwina vo nkumbu sonika ivwendi muna kinkulu kieto, ka yakala ya nsompa kwa mindele ko. Nkumbu iyi yavangwa kwa bakulu mu zaya bazaya sonika mu minkanda mia bibulu. Diambu dia ngia disonganga vo bakulu beto bazaya sonika i masono mabwanuka muna minduka mia Kongo, modia munduka wa Lovo. Masono mama mena matoma kiatama mu nlonga. E masongilanga vo nsamu wasonama muna miau. Kanele vo ka yena muntu ko ulenda tanga mambu momo, mena kibeni sinsu vo bakulu beto bazaya sonika. Mambu mamakulu matekele masonganga vo muna tandu kia kinza nkulu bakulu beto bavwa masono, bazaya sonika, ye basonika mambu mu minkanda mia bibulu. I dina babokila zibuku za mindele minkanda. Minkanda mia bakulu beto mia yokwa kwa mundele mia mpelo bauna vo minkanda mia kiwidi. Ndambu ya nzole, tandu kia ngiza mindele. Mu ngiza mindele batunatina mambu ma kinkulu kiau. Dia kiadi dina vo bafwasa mambu mamingi ma kinkulu kieto, modia mu ngiokolo a minkanda mieto mia nkulu. Bosi mpe, mu Kongo dia Ntotila mwavwa bimvuka bia ngandisila bantu, bia ndongila bantu nzailu ye kinzambi, modia Kimpasi, nzailu a kilemba nsi, modia Lemba ye Bwelo, ye nzailu za kinwani, modia Kinkimba. Bimvuka bibi bia ndongolo a bantwenia bia nwanuswa kwa mundele. Kwa mindele baiza ye ntindu au a ndongolo ya bau kibeni. Kansi, mu toma sala bisalu biau, mindele mia bindama mu longoka ndinga Kikongo. I dina vo nkanda ntenduka a mambu ma Kikongo, dictionary, wavuwa mfunu. Kitendukwa kina kiasonama mu mvu 1651. Muna nkanda una mwatendulwa mambu 10000 ma Kikongo, nkumbu 10000 za Kikongo. Nkanda una wavila. Kansi mu mvu 1921, tata mpelo Frédégand Callaey wasolola wo mu kilundulu kia nkanda mosi kia ku Vatika kuna Roma. Dia mpasi, ka mwasasilwa nsoniki ko. Kansi muna ntete, batata mpelo bavova vo nsoniki i tata Joris Vangel. Kansi yani tata Vangel wasala kaka mvula mosi ye ndambu ku Kongo dia Ntotila, ye wafwa. Mu fikolo fina, kalendi longoka Kikongo ye sonika nkanda wa nene wa mpila ina ko. Bambuta bau vo, dia fwafwa ya ngani, kansi kudie mambu ma ngani ko. Mimvavi mia University of Boston ye mia Ghent University ku Belgique miaiza solola, miaizidi solola vo nsoniki i nkulu eto wa Nkongo kwani. Nkumbu ani Manuela Roberedo. Nsoniki uwu i mwana tata Toma Roberedo ye mama Eva, busi kia Ntotila Alvaro Tanu Kongo. Mbuta Roberedo walongoka ndinga za mindele ku Kongo. Ku Kongo. Mu nkanda ani watendula mambu ma Kikongo mu ndinga Latini ye mu ndinga Kifulamengo. Kitendukwa kia mbuta Roberedo i mosi nkanda uzayakene wasonama mu Kikongo ye kwa mwesi Kongo, mu tandu kia ngiza mindele. I nsamu wa mfunu mu bambukilanga mbuta Roberedo moyo. Kunku kia ntatu. Tandu kia luyalu lwa mindele. Muna mvu 1885, besi Mputu bavukana kuna mbanza Berlin, ku Allemagne. Ye bakabasana zinsi za bandombe za Afrika kondwa luve lwa zimfumu zeto. I ngiantika ya yalwa mu bandombe. Mindele miasala tuyalu twau kibeni mu nata zinsi za mpa basala mu nkabula bakabula zinsi zatusisila bakulu. Kansi, tuka lubantiku, mindele bavwa mfunu a bisadi, mu toma wola vwa kwa zinsi zeto. Mu ntete, bavwa kaka mfunu a bantu bafweti yonzika vwa kwakala mu zimfinda zeto, modia meno ma nzau, ye dimbu dia nkwezo. Kati ku sentu, bavwa mpe mfunu a bantu balongoka. Dina vo basala bikalasi mu longa bandombe mpasi vo bakala mindandi miau. Edi dia mbote vo bambuta zeto ka basadila kaka malongi ye ngangu bavewa mu tombola bisalu bia mindele kaka ko. Babanzila mpe kinkulu kieto ye ndundulu a ndinga eto. Bambuta, mu lutwadusu lwa tata Nzeza Nlandu, basala kimvuka kia Abako. Ngindu zau za ntete i kimvuka kia ntombodila kadilu kia Bukongo. Mu nzila kimvuka kina, basala mpe lukaya nkumbu Kongo dieto. Lukaya luna lwakala vovilanga lusansu ye kinkulu kia Bakongo. Nkanda wakala sonukwanga kwa bandombe ye mu Kikongo. Itonanga vo mu kileke kiami, twakala tanganga minkanda mia Kikongo miasonama kwa Bakongo. Ndenda bambuka moyo minkanda mimi. Nsweswe a nsusu a mpembe. Kuntwala. Kuntwala i nkanda wa tata Emile Disengomoka. Kinzonzi ye ntekolo andi Makundu, nkanda a tata Bayelele, ye bobo bobo. Nsweswe a nsusu a mpembe, i nkanda a binsambu bia Kongo wasonama kwa bantwenya balongwa mu misioni. Kansi, nsweswe a nsusu a mpembe mpe i mosi wa binsambu biakala muna nkanda una. Longi dia kinsambu kitukidi mu mvovo wa koko dina dia nsusu dia mpembe, yani wata vo: Muntu vo kasadidi ko kalendi dia ko. Mu mfokola yiyi, walonga kwa ndonga vo konso muntu fweti sala, ye kamutulanga kaka vuvu mu bisalu bia bankaka ko. Kuntwala i finkanda fia mbote fiasonama kwa tata Emile Disengomoka. Kansi, nanga yani wasekola mu Kikongo mambu mambote kasolola muna nkanda mosi wa Kingelezo. Muna Kuntwala, tata Disengomoka walongila bindende ye bambuta kadilu kifwene. Kadi yani vo, nsi eto ka ina kala kaka ya yalwa kwa banzenza ko. I dina bantu bafweti kikubika mu kadilu ye mu nzailu. Kinzonzi ye ntekolo andi Makundu i mosi wa minkanda mia Kikongo yatoma sadila mu kisoneki kiami. Muna nkanda wu, tata nlongi Bahelele wakumba bingana bia besi Kongo. Nkanda wu walandila nyetukwa diaka kwa nlongi Kimpianga Mahania, mu kimvuka kiani kiakala muna mbanza Luozi. Mimi ye miankaka, Ndembolo Tanga ye Ndembolo Zaya, i minkanda miakutusadisa mu kileke, mpasi vo twazaya ndinga yatusisila bakulu, Kikongo. I minkanda mimi miasonama kwa besi Kongo ye mu Kikongo. Ubu tuvovela tandu kia kiyala. Mu tandu kiki kia kiyala. Mu tandu kiki kia kiyala. Mu tandu kiki kia kiyala i mbebe ya ngeye ye mono mu nwanina ndinga ya Kikongo, mpasi longo vo ka ividi ko. Mena mvwanga i mambu ema. Ya ntete, Lingala lwakuma Kikongo mu mbanza Kinshasa. Kanele vo 80 mu nkama ya nkangu bakala Bakongo. Ye dina, ye ndinga yi tatamana kula Kikongo mu zimbanza, modia ku Pointe-Noire, nate nkutu ye mu mavata meto. Ya nzole, Kituba kita bokulwa Kikongo, ye kita vanwa fulu kia ndinga bakulu beto. Kansi tuzeyi vo, Kituba i mpovolo ya Kikongo yafwatakana, yasadulwa kwa mindele. Mu dina vo ndinga yina i ndinga ya banzenza. Ya ntatu, bindende beto beta mona nsoni mu vova Kikongo mu zimbanza modia Kinshasa. Ya nya, madinga yovo miziki miayika kaka mu Lingala. Tulenda baka nona kia Kinshasa ye Brazzaville. Ka mwasala diaka miyimbidi misadila ndinga Kikongo ko. Bonso bakala ba tata Paul Mwanga, ba tata Manuel d'Oliveira, Antoine Mundanda, yevo baleke bakubalanda, modia Rafa Bunseki ye bobo bobo. I kiese mu mona vo mbuta Sam Mangwana uta sonika diaka ye yimbila bilumbu bibi minkunga mia Kikongo. Ku Kongo Kinshasa, bambulumbulu bavovanga kaka Lingala, bambulumbulu vo mapulusi, bavovanga kaka Lingala kanele vo bena mu zimbanza za Bakongo. Mbebe a bena mu zinzo za kinzonzi za tuyalu, mu lomba vo bambulumbulu bavovanga ndinga ya fulu beta sadila, kadi bau bakalanga mfinangani ya nkangu. Mu tandu kiki kia kiyala, tufweti zangula kuku kiakomwa kwa tata Mwanda Nsemi. Yani wayika mambu mamingi mu Kikongo, mpasi longo vo ndinga eto yasadulwa mu zinzailu za tandu kiki kia mpa. Oyo avevanga vo science. Ye tufwete vovila mpe tata David Wabeladio Payi, watusisidi masono meta bokulwa Mandombe. Masono mama malenda sadulwa mu zindinga za bandombe ye Kikongo nkutu mpe. Ndinga Kikongo ka ilendi vila ko, kadi bambuta batanga vo yekwa kia Nkongo i mu kungudila makanda mamo ma bandombe. mu ngudi a nsi ye muna mbwangana. I dina, tufweti longa Kikongo kwa bana beto ye batekolo. Tufweti kubalonga mpe vo Kituba ka Kikongo ko. I dina kibokulwanga Kikongo kia leta, kisia vo Kikongo kia mbi, kia mundele. Tondele. Ingeta, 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 tutondele, tutomene fiauka kikilu muna malongi mawonsono mavaikidi o munwa a tata Kiatezwa. Tutondele kikilu, mayingi kikilu kavovele vava, konso muntu obakidi e ndambu ani, okudikidi vana ngangu zani kala, kena zau. I dina vo kizeye ko keti Mbuta Ndwandele vo lenda yantika kala ye yuvu una yau kuna kwa papa Kiatezwa, mpasi vo twalandidila kaka e moko kieto. Mvovo kwa nge wina, Mbuta Ndwandele. Ingeta, ntondele nsang'ame Maria Masamba muna kumpana o mvovo. E kiuvu kiame kikwenda kuna kwa se dieto Lubanzadio muna mvovo miandi kavovele muna kulutulu vana diaka o lusansu luna muna ndinga eto a Kikongo. Kiese kiayingi kikilu ngina kiau muna wa e mvovo miami mitukidi muna nwa ku e mbuta muntu. Kadi o yeto a ndombe atusidi wau twakululwa kikilu muna yanda kikilu kwa mindele. Kansi o mono mpe kina ye nkanda ko, kansi muna ngindu miame ntomene zaya ko vo, o mundele kalwaka kuna zunga kieto, nga mana bavanga nga muntu okotele mu nzo a muntu, o unu kiaki e ciência ya ngolo kikilu ina. O mundele kalwaka kuna zunga kieto, nga muntu okotele muna nzo a muntu, wizi kuwana ye computador. Muna nkati ka computador, muna lekwa yaku yawonsono, muna wasoneka muna nkati. Wizidi o mwivi, wizidi, oyidi e computador, obakidi o tiya, otulidi muna nzo, e nzo imene wavia. Vo kuna diaka e fulu kina waswekene lekwa yaku kuna yawonso ko, usidi wau una, ovididi kwaku. Na ngindu miame mono kono, i dina kuli abanda ko mundele kaiza, kaiza wana kwa e masono mana masoneka e nkayi zeto, mana miasala bamene bavia, i dina kutuwanga o unu kiaki, muna tandu kiaki toma wanga ko vo, a nkayi zeto kutu kebatanga kwaku kansi ngangu bakalanga. E nkayi zeto kebatanga kwaku kansi bazeye muna o mwana nkia mvukele nsa, nkia lumbuka nsa bake vumu, nkia lumbu kekuta. I dina vo, muna mawonso vovele, disasidi ko vo, e nkayi zeto bazaya o tanga, bazaya o sona, bazaya o soneka, kansi o mundele kaiza, mene bavunza mawonso, bele mau, tusidi e mpavala. Wau o unu kiaki, ndonga bena muna bubu, ke bazeye ko vo ko e nkayi zeto bazaya kwa o tanga yo soneka. Wau aweyi tulesa vanga mpasi twavutuka o unu kiaki? Nanga vo unu baba, una kutusasila fio. Kansi ndonga ya o Kongo bena muna zunga ya ndandanda ke bazeye ko muna kolo ko vo, e nkayi zeto bazaya kwa o soneka. Nana vo kuna Ngipitu. Oh, Mbuta Ndwandele, e nsinga ani ubwidi, kansi yeto tuna vava, tuna kwaminina kaka muna moko kieto. Nanga e kiuvu kia Mbuta Ndwandele, vo ndenda toma bakisa, nanga e kiuvu kia Mbuta Ndwandele kikele vo, muna tandu kieto kiaki, tuzeye kaka vo, nkaka zeto, bawonsono bavita, ka bazaya soneka ko, ka bazaya tanga ko. Wau, weyi, ngeye papa Kiatezwa, olendi kutuvovesa vo, nkaka zeto bazaya kwa o tanga ye soneka, masono meto mpe twakala mau? Kiuvu nanga i wau, kivitidi kadileke a Mbuta Ndwandele. Muna toma kawa, mono mpe buna yazayila mo, buna yalongwa bo. Buna yalongwa vo, bakulu beto ka bazaya kwa o soneka ko. Kansi bu yayiza sala bikalasi mbanisi nge ka dokuta, yayiza yantika longuka diaka, tanga diaka minkanda mia mindele. Una nkanda una ntele wasonikwa kwa tata Pigafetta. Nkanda una uzayakene. Una nkanda una tata Pigafetta watala mambu mamingi kata masivikisanga bantu. Moja. Tuzayanga vo bakulu beto bakala ye nzaza ko, binzaza, nzaza bia fioti fioti kaka biakala yau. Kansi tata Pigafetta mukata, yandi vo, bakulu beto bavwa zinzaza zilenda nata nkama zole za bantu. I mambu mutuswekulwa. Una nkanda una tata Pigafetta, yandi vo, bakulu beto bazaya sala minlele, e minlele mina mialuta minlele miakala salanga kuna Mputu. Ye bisadulu biau bialuta bunene bisadulu bia Bangeleza. Mamingi mundele kakutuswekela. E mu nkanda una tutanganga vo mindele minkanda bayoka mia bandombe. Atau minkanda mina i minkanda mia kiwiti vo magic, magic. Bayoka minkanda mina. Tufweti zaya vo, vo bantu, vo binkulu biole bibwabwane, kinkulu kimosi, kibakanga mambu ma banzenza, ye nkumbu za banzenza. Kansi bakulu beto ke babwabwana ye mindele. Mindele bayiza minkanda. Minkanda mia mpapela. Kansi bakulu, bu bakala ye minkanda mia bibulu, bata vo mabuku mana lunete, beto nkumbu, nkanda tubokila. Wi bazayila vo nkanda vo ka bakala ye minkanda mia bibulu bakala sonikanga. Kana tuzayila, kana tutatunina vo mindele kaizata. Bakulu bazaya sonika. Bakulu bakala mpe bikalasi bia binene mu kala longwanga bantu. Bikalasi ka mundele wanata bio ko. Bakulu bakala ye université. Ya tandu kina, kiakala bokulwanga Lemba. Bakala mpe ye bikalasi bia ntekolo, biakala ku mbanza, ku ndambu za Zombo, kansi kalasi kina nkumbu ya Vila. Bakala mpe bikalasi modia Bwelo, modia Kinkimba, modia Kimpasi. Bakala ye bikalasi bia nene. Ka mundele ko wanata nsamu wa bikalasi. Mundele bu kayiza, wondele bikalasi bieto, yokele minkanda mieto, ale ututele vo ka beno ka luna ye lusansu ko, ale tuyantikila muna mo matele yani. I dina mu tandu kia beto, tufweti longa bana lusansu luna lwa kedika. I kubatela vo bankaka zeto bavwa minkanda, bazaya sonika, bavwa bikalasi bia binene. Ingeta, tutondele kikilu muna mvutu zaku, tutatoma bakisa diambote kikilu mu kwizanga fulu kiaki, mu kwiza kwanga e moko, tumokenanga mu ndinga ya Kikongo, kadi mambu mayingi ka twazaya ko, yeto twazaya kaka vo nkaka zeto ka batanga kikilu ko, kanti unu kiaki, tulongokele mpe vo nkaka zeto bazaya tanga, bazaya sonika, masono meto mpe twakala mau, i dina vo tubakanga e ngangu, mpasi twazayanga o lusansu lweto, vo tulweke mpe fulu, vo muntu ta kutuvovesa mpe lusansu, yeto ke tuna e lusansu ko, twazaya weyi tufwete zibudila e nwa, yo vova mambu mana mena muna nzila. I dina vo, i vava kikilu tukwiza mokenenanga mu ndinga ya Kikongo, ndinga ya mfunu, ndinga kikilu ya mundele kina kalwaka, o kuzunga kia yeto Akongo kaiza kutuwana, twasikila twakala, mambu meto mawonsono masikila makala. I dina vo, kwa yeno awonsono, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotila luta kutulanda, Nkongo wa Kongola, Nkongo wa Kongo RDC, Nkongo wa Kongo Brazzaville, ovo Nkongo wa Gabão, vava tukwiza mokenenanga mu ndinga eto ya Kikongo. Ke tutadingi kaka ndinga za mfinangani zeto ko, ndinga za mindele ko, ke tutudingi ndinga za mindele va fulu kia ntete ko. Mono ndinga ya Kikongo itulanga va fulu kia ntete, bosi e ndinga za nkaka nkaka zikwiza landi. I dina vo, luiza vava mpasi vo twalongokanga e kintwadi. I dina vo, mvene diaka mvovo kwa mbuta Ndwandele, kadi muna ole yaina nsinga ni zengo ka uzengokelenge, kanti mono mfokolenge kala e ngindu za kiuvu kiani, oyani vo una e kiuvu kia nkaka, kalendi kiuvula kwa papa Kiatezwa. Ingeta, ntondele diaka e nsanga Maria Masamba, nsinga zengo ka uzengokele, kanti nanga kutwidi o walandila, unokele ngindu ya kiuvu kiani. Wau, e dia nzole i diau diadi. O mundele kaiza, wizidi, omene vafwata kese mambu mawonso mena muna ndinga eto, kasi ndinga eto ya Kikongo yavila. Kansi o nkuluntu, nge mosi yo tomene vova kwa kuvo, e ndinga Kikongo ke ilendi vila vo. Mono mpe lukwikilu kikilu ngina lwau kuvo, e ndinga Kikongo ke ilendi vila vo. Kikongo kia mono ngita vova, e Kikongo yalongoka kuna sikola ko kansi, muna lendo kiandi Nzambi yalongokela kio ya mwau. Kansi tuna mpe ndinga zankaka tuvovanga, za yau mindele. Wau, muna bafwatakeselo yandi mundele, o unu kiaki, tuna mona kuvo e tandu kiaki, ndonga kikilu bena muna nkati ka, bamona bavila bena, ankaka kuvo, vo kalongokele ndinga mindele, olongokele English, nanga tamona kuvo nanga osundidi e ngangu, kondwa lembelo ka muntu undi unovovanga Kikongo. Wau nki kikilu tulenda vanga o unu muna vana e ntima, kuna kwa nkangu a Kongo, bena muna fulu yawonso, bakala kikilu yo lulendo lwa vova kuvo i Nkongo ngina, kikilu muntu ampwena ngina muna zingu kiame, aweyi tulenda vanga muna vatu kuna kadi, tutavanga kadi salu yeto tusidi watu no baba, tutavumokena muna kati Kikongo. Kansi aweyi kikilu tulenda vanga mpasi twenda diaka kuna nkati kadi me, kuna mavata kutu ankaka kutu e Kikongo ke bazolele kio diaka, kutamona ku nanga muntu ampamba, kansi etu beto za kuvo, tu wantu ampwena kikilu tuina a Kongo. Wau nki a salu kikilu tulenda vanga mpasi, muna soneka e masono meto ma Kikongo, ye muna mvovelo, na mvovelo muna Kimputulukezo kuvo vocabulaire o vocabulaire. Na mvovelo eto, ye muna sonekeno kieto, kina vo kivovelwanga kuvo kinkuku kia nsiku mia ndinga, kina vo grammaire, ivovelwanga grammaire. Kadi unu kiaki nsonekeno mpe za nswaswani zina e wantu, ana bena kuna Congo Brazzaville, e nsonekeno au zasangana fioti ki français, aweyi eto tuna ku simu dia Angola, nswaswani ina vo yaka yakota fioti e kimputulukezo muna nkati wau. Aweyi tulenda vanga mpasi kikilu tavutuka kikilu vana twavidila e nkuluntu? Mu vutuka ana twavidila ngindu, i mbebe ya beto bakulu. Konso muntu ana kena fwete kidia kiuvu. Nki ndenda sala mu tombula ndinga ya bakulu? Mono, mu Kingelezo isonikanga. Kansi muna Kingelezo kina ngita sonika, vo ndwekana diambu dia bakulu dina mu Kikongo, mbuti tula mpe mu Kikongo diaka. Mu mpila ina, vo beta tanga, kibambukila ndinga ya beto moyo. Tulenda, fwete bala bimbuka moja, bakiki. Kilenda longa baleke Kikongo. Ngita kutela matondo kwa Nzambi kadi muna Facebook ngita mona bantwenya babingi beta sala bikalasi bia Kikongo. Mpasi longo mu longa nkangu Kikongo. Ibufweno. Ibufweno mpe kwa miyimbidi mieto babambuka mpe moyo wa ndinga eto. Bilumbu bibi ngita mona tata Mangwana uta yimbila mu Kikongo, yimbidi nkunga wa Lubamba, nkunga wa nkaka diaka, i ndinga nsi ina keta Kongo. Katulendi tadila kaka luyalu ko. Konso muntu ana kavwanu kunu, kafwete kidia kiuvu. Nki ndenda sala? Kani fia fio kisadidi. Bambuta babo kinzu kia mante mu fioti fioti kizadilanga. Lendi vweza mana ulenda sala ko kadi mafuma. Konso muntu kafwete sala konso kina lendele sala mpasi longo ndinga eto, kaibu. Bidiku. Kuti wisa bana mu Kikongo, wisa batekolo mu Kikongo, mpasi longo bazaya. Kadi beto mpe buna twalongwa Kikongo. Mono kiakula kuna gata ko, a mbanza Kinshasa nkulidi, tata ye mama Kikongo bakala wanga, buntele ku dibundu, Kikongo bakala longilanga, mu mpila ina twakala wanga Kikongo na tetu bandiki sala bingolongolo mu voga, e unu kiki ndenda voga, ndenda sonika, nzeyi Kikongo. O i mbebe ya beto bakulu mu tandu. Ingeta, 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 tutondele kikilu. I wowo kikilu, konso muntu vana kabakamene nduno za ivo, mono mengama, i Kongo ngina mau. Fwete kudi diangi kiuvu. Nki fwete vanga mpasi vo yazangula e ndinga ame ya Kikongo, yazangula kinkulu kiame, yasongeka nani? Allô? Oui, allô? Allô? Oui, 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 allô? Watu wena. Kiambote kiaku, tuta kugwa. Oui. Ya, kiambote kieno, mbote kwa mama Maria Masamba, mbuta Lubanzadio, papa Ndwandele. Mono kiuvu ngina kiau kwa mbuta Lubanzadio. Kikongo i ndinga eto, kansi diambu ditoka nesanga. Muna ndinga zawonso, kani kwa nkutu ndinga zawonso mpila mosi, kansi accent bekalanga zau, vo accent. Kansi oyeto nkia proposition tukalanga yau muna vanga e Kikongo kina kikala vo standard? Est-ce que tukalanga mpe ye ngindu diaka vo, neti una mbuta Lubanzadio kavovele vo, kuna RDC mu lumbu kia wunu, kimvuka kiayantika muna lomba e kimpwanza. Kimvuka kiokio kia Abako. Kansi wunu beto nkangu a Kongo tuna, tukalanga ye ngindu za vanga e kimvuka? Kuma bambuta bavova, nlembo mosi ka usukulanga koko ko, e ndose ko, zizi ko, kansi nde na misukulanga ndose. I so kiuvu kiame. Nkia ndinga, kuyindulanga konso muntu kakala ye ndinga ya standard. Kani vo konso suka, konso accent yau ka ivila ko. Kansi tufweti kala standard, tubaka na kanga Kongo wawonso. Kansi tukala mpe kaka ye ngindu, tuavanga kimvuka. Kani kimvuka kia bana ba Kongo, kakala vo bena ku diaspora, Bakongo bena kuna Kongo, Kongo dia Kati. Na kumbazi bavanga kimvuka, e kuma bayantika lomba e droit yeto, our right, e droit yeto kwa luyalu, konso luyalu, kuma yeto kina e ndinga, ba imposer e ndinga yeto bana ku. I kiuvu kiame, Lubanzadio. Ntondele. Ingeta, tutondele. Mayingi. Vova kwaku, papa. Mu matadidi mfuka sa Kikongo, diantete mvutula e diambu edi. Ka ina ndinga nsi ina vo ivovwanga mpila mosi kwakulu. Bakidi ndinga Kifalansa. Paris bena ye mvovo wau, Marseille mpe bena ye mvovo wau. Dina ntete tufweti zaya vo, ka tulendi sa lwaka mu Kikongo mpila mosi ko. Si yakala kaka, kuna zudia, kuna zudia mpila nkaka, si yakala kaka. Kansi tulenda baka Kikongo kimosi kiakala modia Kikongo kina kia biza landwa kwa kona. Mu nsonika. Lenda ulwa. Nsamu una kawa wunu. Yatanga vo batata mpelo bafimpa nsamu una, nanga tandu kia mimvu 1900 ye 50, mu tandu kina. Babaka ngindu zina za kumba. Babokela kuta za mpelo zakulu. Babokela tata Van Wing. Nki babokela tata Van Wing? Tata Van Wing yani wakala mpelo kuna ndambu a Bantandu. Yani kibeni mpe wateka yika mambu manka, modia wayika ki. Beto tutanga lumbu. Kansi wele kuna Bantandu batanga kilumbu. Yani wayuka, bayika ki na modia article, modia português utanga a, o. Kansi muna ngolo kibeni ya kaya kala o, lumbu batanga, ka batanga kilumbu. Yani mpe wayika mambu modia ga, e. Ina babukasana mpasi longo vo babaka nsonika yimosi ya Kikongo. Kansi dia kiadi evo, ka zola kwenda ku ntama, i gana wafwi. Kakina, batata mpelo bakala ku nsi a Bandundu, bavutuka kuna nsi a Bandundu babo, beto mpe mpasi zele zingi. Kikongo kina beta longa, bata kilonga kia mpasi, bakidi Kikongo kia leta, yandi kilonga baleke Kikongo kia leta. Igana Kikongo kia leta, kamanzi na Kikongo kia leta. Evo kabuna kawa wunu. Kaba kwe kala ye Ntele, wuna i nsamu wa luyalu. Luyalu, ka luyalu lwa kateseka kako. Luyalu lwa Kongo Central, luyalu lwa pesi Mbanza Kongo, luyalu lwa pesi ndambu a Bouenza, bobo i bobo. Luyalu kuna twa Bakongo, bi fimpanga kwe samu. Kuti tu, ni tadi de la kapa, luyalu lwa nene, lwa nti ko, kani, kasi nzego, mwe izunga, mwena betu luyalu tuna kweti sadisa. Tavingila kaka luyalu lwa nene, mpasi yo. Ka inge. Bimbuka nga ibuna, bimbuka bisalwa. Mu ila i faka i kadia, tombola diaka, ibu kala diaka muntu muti ye nwani na muntu muti eto. Anwani na nsomi ya politiki, ako kantu, kwa mpe wa kwana, mkulu keto, kondwa kwa kwezwa kwa nwani. Ina mana tele, adudi. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna moko kiambote tukele kiau mu lumbu kia unu, kadi ntangu eto ilweke kikilu oku mfokolelo, si tukwenda ngo tukumanisa, idina vo, ngiangalele kikilu mu moko kia unu, moko kia unu kikilu mayingi tumene longoka mu lumbu kia unu, idina vo mampene leka, ndolo. Alo? Ya, kiambote, Nengwa Masamba. Mono kiu diambu dimo diaka nzolele zaya kwa mbuta eto. Nzolele vo, vo yandi mpe oze vo, kani vo Bantandu, Bakongo bena vo Bantandu, bwabu beto Bakongo twababokela vo Bantandu, ntandu batuka, luyalu lwa mindele, bayiza babakanga bantu kuna ntandu, bayiza kubatula vana kizunga kiakina kia Balemfu, i tuku babokelanga ku Bantandu, ku ntandu. I kiaki moko kia ludi, o mbuta ozekio, ovo wei, kuma mono una nzaidi vo Bantandu, e bena kikilu Bakongo ba origine ko. Kansi natwa bayenda natwa, batuka kuna nsi za ntandu, bayiza vingiswa vana fulu kiakina, di twababokela vo beto Bantandu. Diadi diambu dia ludi ovo wei dina. Tonde. Samu ka buna buna ko. Bambuta bavididi muna mfinda, kima bakala sadilanga bima biole. Bakala sadilanga ntangu. Bazaya vo ntangu kuna kaseminanga, e kuna kalekilanga. Kuna bazaya nde, bazayanga kuseminanga ntangu. Bakala bokelanga mpe lumonso, bazayanga mpe kudiminanga ntangu, bakala bokelanga lumonso. Lumonso ye lubakala. Kima diaka bakala sadilanga i maza. Nde vuna kuna gata vo bazolele yantika sakana, bafwete zaya maza bwe mayokilanga. Bambuta bima bina bitatu bakala sadilanga. Dingita tagana vo bambuta ka bazaya nord, ka basadila nord ye vo sud ko. I dina vo batele ntandu. Ntandu beta tela, ka ntandu yo ya, ntandu ya maza nzadi Kongo. Bakongo bena ku banda dia nzadi, bena kuna ndambu ya Kalunga, i Bakongo ba, i Bakongo bankaka bena ku ntandu a nzadi. I Bakongo bankaka bena ku ntandu a nzadi. Ntandu a nzadi, ka ntandu a nsi ko. Ntandu a nzadi. Vo muntu wena ku ndambu a Kalunga, tabokila vo bena ku ndambu a Kinshasa, bena ku ntandu a nzadi, kadi maza kuna benda tuka. E vo tadidi, Bakongo bana bena mpe ku ntandu a nzadi. Ka batuka kuna ntandu nsi za Bangala ko, ka mena buna ko. Kadi tuzeye vo, Mfumu Lukeni, kuna katuka, sabukidi nzadi, wizi sala luyalu lwani lwa Ntotila. Wavua mfunu a luyalu lwa Nzambi, luyalu luna lwakala kwa Bampangu. Bampangu, i muna Bampangu mubwanu kunu Bantandu, Bambata, ye makanda mankaka mankaka, Balemfu, bana bakulu babokulwanga Bampangu. I besi Kongo tuka ntama. Ingeta, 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 tutondele kikilu. E moko kieto kilweke kwani oku fokolelo, e ntangu eto kikilu imene. Kansi bosi tukwiza diaka ye moko kia mpila yo twiza toma kio vovela diaka, kadi ntangu eto ke ikalanga ya yingi ko, ya fioti ikalanga. I dina vo unu kikilu nanga i vava tufokolela mpasi vo lumbu kia nkaka twiza diaka, mpasi twavutukila diaka vo twabakila vava tufokolele, mpasi twenda diaka kuntwala muna mambu matadidi kaka ma yeto esi Kongo. Vova nsuka kwa Papa Lubanzadio mpasi vo twafokola kweto e moko kieto, vana e mbote kwa ndonga awonso itulende mwamu lumbu kia unu. Mvovo kwa nge. Ntondele mu ntangu ungeni mpasi longo vo yayambula ye nkangu mu mafiuma mu nze. Dia mfunu nga tufweti zaya vo bakulu beto bavua masono. Bakulu bazaya sonika. Bakulu basisa mpe minkanda, kansi minkanda mina miau miayokwa. Tufweti zaya mpe vo, nkanda wa ntete wasonama mu tandu kia mundele, nkanda wa ntete wasonama i tendukwa kia minsamu ivo dictionary. Nkanda una wasonukwa kwa tata Roberedo, ndombe kwani kakala. I mu tandu kiki, mu tandu kia luyalu lwa mindele, batata beto ba bako basonika mpe lukaya lwakala vo ilanga kinkulu kieto. I mbebe ya beto mu ntangu yi, mu sala zingolo, mpasi dongo vo ndinga ya bakulu ka ibwe ko. Matondo, ngita kuluvutula bulungwedi. Ingeta, ingeta, tuvutudi kikilu funda dia matondo. Mvovo kwa, mvene mvovo kwa mbuta Ndwandele mpasi twafokola kwetu. Ntondele diaka, Nsanga Maria Masamba, muna kumvana diaka o mvovo. Kiese kikilu ngina kiau muna kwiza diaka kuvana nsanda, muna mokena kaka muna ndinga eto ya Kikongo. Mvutudi diaka funda dia matondo kwa mbuta eto Lubanzadio muna kwiza diaka kutuvana diaka lusansu luna lwa ndinga eto, kadi o lusansu luna kikilu lusundidi muna zingu kia muntu. O muntu ntwanda kena lusansu luna lwa nkadika a nkulu andi ko. I dina vo ntondele kikilu dio kiangala diaka o Nzambi kavana diaka e lumbu yayingi diaka mpasi wakala e nitu yambote ya nkuma mpasi wenda mwangi e nsangu. Yo vana diaka e ngindu kuna kwa nkangu a Kongo. Matondo mpe diaka kuna kwa Papa Mpanzu, yo Mbunza, mono koko nima kwa yeno awonso lutulende, mbote mpe diaka, ye matondo kuna kwa mpangi ame mayingi diaka una e lumbu yawonso kwa Mansa Nsanda, muna vatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, mbote kwa nkangu awonso a Kongo, bena muna nza ya mvimba, ntondele. Lutoma sala kiambote. Ingeta, lutoma sala, lumingu lwambote, yeno awonso, yoyo. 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 E kietu kietu, yangani yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso.